Mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan, janah paksa enda, mari sipesikap dirinta guna bengket ku bahan sermon Pekan Kebaktin Pelayanen wari ntah berngi si peduaken. Bahan khotbahta bagi enggo iaturken, ibuat i bas Kitab Heber 11 ayat 8 seh 12. Maka ope si oge, mari radu ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan, tetap denga ipasu-pasundu kegeluhen kami seh i bas paksa enda, dan ate kami kentisik ngorati kebenaren katandu. Kam dage si masu-masu kami gelah banci tambah pengangkan kami bas kami erlajar kerna kebenaren katandu paksa enda. Enda pertoton kami, bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari kekelengen Tuhan, radu ras si oge Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi si peduaken enda, Heber 11 ayat 8 seh 12 bagenda katana. Erkiniteken man Dibata, ayat 8. Erkiteken tek Abraham man Dibata maka asum Dibata erdilo man bana, patuh ia. Berkat ia ku negeri si ipadanken Dibata man bana. Tadingkenna negerina, la ietehna ku ja ia lawes. Erkiteken tek man Dibata, maka ia nggit lajang i bas negeri si enggo ipadanken Dibata man bana. Ia ringan i bas kemah, bali ras Isak ras Jakup si ngaloken padan si seri i bas Dibata nari. Sabap Abraham nimai kuta si enggo irencanaken dingen ipanteki Dibata, e me kuta si nteguh palasna. Erkiteken tek Sara man Dibata maka banci mupus aminna pe ia enggo metua, tek ia maka isehken Dibata kai si enggo ipadankenna. Aminna pe paksa e nai, Abraham tempa-tempa enggo mate, tapi i bas si sekalak enda nari reh kesusuren si nterem bagi bintang i langit dingen kersik i tepi lawit si la terbeligai. Seh i jenda me Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta, janah erpalasken Kata Dibata enda iangkatken sada tema man banta, tek dingen patuh man Dibata. Kekelengen Tuhan, Kitab Heber enda isuratken guna mpegegehi kiniteken kalak Kristen si paksana ngenanami erbage-bage kiniseran si mesangat i bas masana. Janah adi sipepayo maka lit piga-piga kiniseran ntah pe persoalen si harus hadapi perpulungen Tuhan masa si e. Si pertama iungkapken, perpulungen enda iuru-uru i lebe-lebe jelma si nterem erkiteken kinitekenna man Tuhan. Janah si peduaken, harta benda kalak enda pe irampasi erkiteken kinitekenna ka man Tuhan. Janah si peteluken, lit ka pe piga-piga perpulungen si lanai reh ku kebaktin-kebaktin si iaturken, erkiteken enggo bene pengarapen ntah kinitekenna nandangi Tuhan. Iarapkenna meter Tuhan Jesus e reh pedua kaliken, tapi bas kenyataanna la meter. E maka enggo mulai ia ragu janah itadingkenna persadan-persadan kalak si erkiniteken i bas masa si e. E maka nina si pepayo piga-piga pokok persoalen si isingetken i bas kitab Heber enda, maka banci sipahami kitab enda itujuken nandangi anak-anak Tuhan ntah pe kalak Kristen i bas generasi si peduaken. Amin gia labo sieteh kal ise si pastina kal nuratken kitab enda, tetapi enda me kondisi si ate penulis surat enda guna ilayasina. Maka kekelengen Tuhan, i bas kitab enda ituriken maka Jesus e me situhuna ketangkasen Dibata si tuhu-tuhu. Jadi, enda me ianggap jadi sada tema si penting guna menghadapi piga-piga persoalen ntah pokok permasalahan si turah i tengah-tengah perpulungen masa si e. Kai kin si banci ipelajari arah konsep ntah pemahamen maka Jesus e me ketangkasen Dibata si tuhu-tuhu? Lit telu si banci siperdiateken i jenda. Si pemena maka arah konsep enda ibereken sada pemahamen maka Jesus e me Anak Dibata si tetap erkemalangen man Dibata, amin gia melala kiniseran ntah pe perbeben si harus ihadapina seh mate i Uruk Golgota. Jadi, pemahamen enda iarapken banci jadi sada pergegeh nandangi perpulungen guna neladani Kristus, uga ia tetap setia, uga ia tetap erkemalangen man Tuhan i bas kerina kondisi kegeluhen, subuk pe i bas kiniseran-kiniseran si harus ihadapina seh mate i Uruk Golgota. Sipeduaken, maka Jesus e me imam si lebihen kuasana, belinen kuasana asa imam-imam si pernah isuratken i bas Padan si Ndekah, bage pe nabi-nabi si lit i bas Padan si Ndekah, bage pe malekat-malekat si mungkin pernah iajarken man perpulungen e. Jadi Kristus punya kedudukan, kuasa lebih tinggi daripada semuanya. E maka, ya Kristus ngenca patut isembah, janah Kristus ngenca patut menjadi tujun kegeluhen, labo si ndai kerinana. Sipeteluken, arah Jesus ngenca kita banci ndatken kegeluhen si rasa lalap. Berarti enda atena nuriken maka Jesus e me dalan keselamaten, janah i bas Kristus me dosa, kebiaren, bage pe kematen enda enggo italuken. Maka Kristus sebagai satu-satunya jalan yang Allah siapkan untuk itu, gelahna banci kita ndatken keterkelinen tah keselamaten. E maka, i bas kitab enda ituriken pe kalak si enggo ngaloken keselamaten i bas Dibata nari harus namin tetap nggeluh i bas kiniteken, tetap paguh i bas kiniteken, amin pe melala kiniseran si harus ihadapina. Em ndai si tuhuna jadi tujun kal i bas kitab enda, gelahna tetap ia erpengendes man Tuhan, tetap ia setia i bas kinitekenna, tetap ia paguh i bas kinitekenna, amin pe melala persoalan-persoalan si harus ihadapi. Ada proses kehidupan yang harus dijalani, janah adina siperdiateken, e me si isingetken i bas kitab enda selaku perlomban kiniteken. Maka kalak Kristen, ntah pe kalak si enggo erkiniteken man Tuhan, tetap setia i bas perlomban kiniteken e, sebab di dalam perlomban itu pasti banyak sekali tantangan, melala hambatan-hambatan si atena erbahansa la ia seh ku penghujung ntah garis finis perlomban kiniteken e. E maka, penulis kitab enda mpersingeti perpulungen gelahna tetap erkiniteken, tetap erpengarapen man Tuhan alu sada cara e mekapken natap kempak Jesus i bas perlomban e. Lah amin gia melala tantangen, melala godaan, melala hambatan si erbahansa maun-maun la sikap proses perlomban e, tapi ketika tujuan itu tetap mengarah kepada Kristus, maka kerina situasi ndai la banci menghalangi kai si jadi perayakenna e mekapken guna natap kempak Kristus. Maka kekelengen Tuhan si i bas pasal 11 si jadi bagian i bas khotbahta enda ituriken i je kerna uga kin teladan-teladan kalak si erkiniteken, si banci sipelajari ntah si banci sicontoh i bas proses perlumban kiniteken e. Maka adina sidin kari je idah kam melala daftar jelma-jelma si isingetken, janah i bas daftar-daftar jelma enda tentu lit hal-hal si banci sipelajari, uga kin seharusna kita nggeluh i bas kiniteken gelahna seh kita ku perayaken si enggo isikapken Tuhan e me kegeluhen ntah pe keselamaten si rasa lalap. Secara khusus, bahan khotbahta wari enda e me ngerana kerna teladan kalak si erkiniteken e me i bas Abraham ras Sara. Jadi dua tokoh enda me si isingetken i bas perikop khotbahta, si banci kari sigergari kerna kai kin si harus silakoken i bas kita ndalani proses perlumban kiniteken e. Tapi ope si e, akap kami perlu lebe siperdiateken kai kin kiniteken si nimaksudken penulis i bas kitab Heber enda. Maka kenca igergari kami piga-piga sumber, isingetken maka i bas kitab enda, erkiniteken enda ihubungkenna ku bas piga-piga hal, e me tek nandangi kai si iarapken janah tek nandangi si la teridah. Enda banci kari sioge i bas pasal 11 ayat si pemena, ikataken erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. E me si ingetken i bas pasal 11 ayat 1. E maka, kai kin si banci sipelajari i bas konsep si enda? Maka kepeken erkiniteken enda si tuhuna berkaitan dengan respon atau gerak pusuh manusia i bas menyambut ntah pe menanggapi kai si enggo ilakoken Dibata. Ya, atau dengan bahasa si deban banci sikataken maka erkiniteken enda berkaitan dengan respon ntah pe gerak pusuh manusia i bas ngalo-ngalo keleng ate ntah pe kasih karunia si enggo pernah ilakoken Dibata. Tentu enda berkaitan dengan bagaimana sikap kita menyambut apa yang Tuhan telah tawarkan di dalam kehidupan. E maka i bas kiniteken e situhuna teridah kepatuhen ras kesetian i bas ndalanken perentah Dibata. Amin gia tempa-tempa kai si iperentahken Dibata enda la sue ras sura-sura ukur manusia ntah pe apa yang pada umumnya terjadi. Jadi jem teridah uga kita tetap erpengendes man Tuhan, tetap patuh man Tuhan, tetap setia guna ndalanken kai si iperentahken Tuhan dalam konsep iman itu. Maka i bas konsep kiniteken enda pe teridah je aspek kiniteruken ukur. Nah, kiniteruken ukur dalam artian nggit ndalanken kai si iperentahken ntah pe isuruh Dibata, janah sekaligus e jadi sada harapen man banta maka Dibata pasti memenuhi ras ngasup ngelakoken kai si ipadanken, amin gia kai si ipadanken Dibata e langa teridah. Ya, jadi lit aspek pengarapen i je bahwa Allah akan memenuhi atau menjadikan nyata apa yang pernah Ia janjikan. Em aspek-aspek si penting i bas konsep kiniteken si isingetken i bas kitab Heber enda. Jadi kekelengen Tuhan, poin-poin enda me si banci siidah i bas kai si ilakoken Abraham, Sara, bage pe Isak i bas pengogenta si isingetken i bas berngi enda. Ya maka, kai kin si banci sipelajari i bas Abraham nari? Kiniteken Abraham i bas perlumban kiniteken e si jadi teladan man banta lit piga-piga hal. Si pertama emekapken, nggit ngikutken perentah Dibata, amin gia i bas ngikutken perentah Dibata e, ia harus nadingken piga-piga hal si selama enda menjadi sumber kenyamanen kegeluhen. Enda ya, adina siperdiateken. Jadi, itadingkenna negerina, janah berkat ia ku negeri si la ietehna. Harus sipahami maka situhuna Abraham sebelum dipanggil Tuhan sudah hidup dalam kondisi yang mapan. Dan Allah memberi perintah untuk meninggalkan kemapanan itu untuk berangkat ke tempat yang ia tidak tahu. Tapi respon kiniteken Abraham i bas konsep enda, adina siperdiateken, berkat ia. Ya, jadi Abraham berani mengambil sebuah keputusan yang sangat penting, yaitu meninggalkan zona nyaman kehidupan itu untuk mengikuti apa yang menjadi perintah Tuhan. Sipeduaken, nggit jadi kalak lajang atau kalak asing, ya, maka isingetken i bas perikop enda dekam tading i kemah, bali ras Isak ras Jakup ras si deban-si debanna. Meninggalkan sebuah kondisi kehidupan yang sudah mapan atau sikap untuk hidup dalam sebuah kondisi kehidupan yang penuh dengan kekhawatiran, penuh dengan tantangan ras si deban-si debanna. Tapi itu dikerjakan untuk satu tujuan, yaitu ngikutken kai si iperentahken Tuhan. Dan si peteluken, adi siperdiateken i jenda emekapken, ia tetap erpengarapen man Tuhan, nandangi kai si ipadanken Dibata, sebab tek ia maka Allah pasti menciptakan atau membuat sesuatu sesuai dengan apa yang sudah pernah Ia sampaikan dalam janji-Nya. Ya, Dibatanta enda kam Dibata si usur mereken janji. Janah tek Abraham maka Allah mampu, Allah sanggup untuk mewujudkan apa yang telah Ia janjikan tersebut. Em, adina siperdiateken arah Abraham. Arah Sara, banci ka sipelajari piga-piga hal. Si pertama emekapken, dia mampu melampaui apa yang bisa dipikirkan oleh manusia. Tek ia maka banci ia mupus aminna gia ia enggo metua janah perbulangenna pe enggo metua. Ya, tentu enda kam, dia hidup di dalam sebuah kebenaran iman yang melampaui apa yang bisa dipikirkan oleh pemikiran manusia. Jadi la ijengkalina kuasa Dibata, tapi tek ia maka adi Dibata enggo ngataken sebagai, maka itu akan bisa diwujudkan. Janah si peduaken, tek ia maka Dibata ngasup guna nehi padanNa. Kai kin padan si ibereken Dibata, ya? Allah menjanjikan ia akan memperoleh keturunan si teremna bagi bintang i langit, bage pe kersik i tepi lau si la terbilangi. Janah tek ia amin gia bas masa Dibata mereken padan e langa teridah e. Itu menjadi sebuah harapan di dalam kehidupannya bahwa Allah akan menggenapi apa yang sudah Ia janjikan. Si peteluken arah tokoh Isak, ya adi sipelajari, maka ia mengambil sebuah komitmen untuk menjalankan apa yang menjadi perintah Tuhan. Situasinya, kebutuhan yang harus, kai gelarna, dipenuhi. Apa yang terjadi di situ? Dia tinggal pada sebuah kondisi di mana tempat dia tinggal itu mengalami kelaparan yang sangat besar. Tapi bas kondisi, dia memilih untuk tidak pergi ke Mesir. Karena Tuhan memberi perintah untuk tidak pergi ke Mesir, dan Allah menjanjikan bahwa Dia akan memberkati dia di tempat yang sedang menghadapi bahaya atau bencana kelaparan tersebut. Pilihannya jelas, tidak pergi. Engkai? Sebab perintah Tuhan la lawes. Jadi uga ia mengambil komitmen untuk tetap ikut perintah Tuhan walaupun kondisi sekeliling itu sepertinya tidak mengizinkan untuk menunjukkan kepatuhan itu. Janah tek ia nandangi padan Dibata amin gia langa tersehi, janah kondisinya seperti la terjawab. Itu adalah gambaran-gambaran kiniteken si luar biasa si tuduhken teladan-teladan tokoh, ntah pe tokoh si erkiniteken enda si banci jadi pelajaran penting man banta i bas kita ndalani kegeluhenta. Maka kekelengen Tuhan, adina siperdiateken enda ndai kerinana, em si jadi penegasen man banta, sue ras tema si seh man banta tek dingen patuh man Dibata. Jadi pendilo ras tanggung jawab si ibereken Dibata man banta selaku kalak si enggo ngaloken keselamaten, kalak si erkiniteken man Tuhan e mekapken tetap nggeluh i bas perdalanen ntah perlomban kiniteken e. Maka kita tetap nggeluh i bas perkuah ate Dibata, tetap nggeluh i bas keleng ate Dibata, sebab enggo sialoken i bas keleng ate Kristus. Saja si perlu siperdiateken i jenda, dalam konsep pemahaman iman sebagai respon itu tadi, kita punya tanggung jawab untuk tetap hidup di dalam kebenaran iman tersebut. Carana tentu dengan tek, bage pe patuh nandangi kai si iperentahken Tuhan. Kekelengen Tuhan, enda me jadi sada tantangen, sekaligus jadi sada motivasi man banta. Bali bagi tokoh-tokoh ntah teladan-teladan kiniteken enda ndai, kita mungkin juga akan berhadapan dengan beragam situasi kehidupan yang seolah-olah menunjukkan bahwa tidak ada harapan, tidak ada jalan keluar, janah persoalanta la terdungi. Tapi kepeken Dibata i bas kuasaNa lebih hebat, lebih luar biasa dari segala persoalan yang kita hadapi itu. Baginta e mekapken tetap tek dingen patuh nandangi kai si iperentahken Tuhan, kai si ifirmanken Tuhan, janah tek kita maka Dibata ngasup untuk ngelakoken kai si enggo ipadankenNa guna kegeluhenta. Maka kekelengen Tuhan, sipala-palailah i bas kegeluhenta enda, amin gia mawen-mawen banyak tantangan, banyak rintangan yang harus kita hadapi. Mari sicidahken maka sura-suranta guna tetap hidup di dalam persekutuan yang baik dengan Tuhan. Tetap tek dingen patuh ndalanken kai si iperentahken Tuhan, sebab itu lebih baik kita kerjakan di dalam kehidupanta. Sebab kai? Enggo lit teladan tokoh-tokoh kiniteken si isuratken i bas pustakanta, maka la kepe sia-sia kalak si tetap erpengarapen man Tuhan, la kepe sia-sia kalak si tetap tek dingen patuh man Tuhan i bas ndalani kegeluhen ndai. Maka sipilihlah pilihen enda, sibenai kegeluhenta i bas tahun 2026 enda alu sada komitmen. Apa pun yang terjadi di dalam kehidupan saya, apa pun yang terjadi di sekeliling saya, saya mau belajar untuk tetap hidup di dalam kepatuhan, tek dingen patuh ndalanken perentah Dibata i bas kegeluhenta, sebab itu lebih baik dan itu pilihan lebih bijak daripada pilihan-pilihan yang mungkin ditawarkan oleh dunia. Sebab dunia enda situhuna labo ngasup guna njamini kegeluhenta, maka marilah tetap kita erpengendes man Tuhan, janah sidalani kegeluhenta i bas tahun 2026 enda i bas kiniteken, pengarapen bage pe kepatuhen man Tuhan, janah tek kita maka Dibata pasti erdahin guna mereken kiniulin i bas kita ndalani kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita i bas kata Dibata si enggo sialoken. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo aloken kami, pegegehi kami guna ndalankenca dingen terpuji termulia Kam arah kai si lakoken kami. Endam pertoton kami, bas Yesus kami ertoto. Amin.